Augustin Wibbelt: Dat olle Platt. Et klinget nich so smöö un smiedig, et singet nich so sööt un siedig. Men wat is dat? Et lütt so trü un lütt so deftig, et grient so still un lacht so kräftig. Dat olle Platt. Platt batt wat. Up Hauchdüütsk: Platt bringt's. Leive Fröndinnen un Frönde van't Mönsterlänner Platt. Ik sin Bernd, kumm ut Wolbeck, en Stadtdeel von Mönster, un sin de Baas van'n Heimatverein. Ik sin met Mönsterlänner Platt graut worrn un frei mi, dat et ümmer noch so viel Lüü bi us giff, de auk so viel Plaseer met düsse Spraoke hebbt es ik. Nu harrn wi von'n Heimatverein ut för Niewelmaond es wier en plattdüütsken Aovend vör. Over Corona kamm us dor tüsken. So heff ik dacht, wi konn woll met de Tiet gaohn un ju nu Plattdüütsk över YouTube vördregen. So kriggt mannigeen auk wat met, de süss nich lustern konn. Et geiht nu los met 'n Vertellsel ut miene Kinnertiet, dat guet in düsse Tiet vör Wiehnachten päss. Ik heff et vör Johr un Dag upschrieven, un nu lustert es. Mosshalen in'n Deergoorn. Wann Wiehnachten vör de Döör stonn, gaff et an'n Huus ümmer wööst viel to doon. Up'n lesten Knapp, de Fierdagsbüxen wörrn al büegelt un de graute Iserkokenbüsse satt bes boven vull met Iserkokens un Pepernüet, doch gong et mehrsttiets aovends, wann't Sunnlicht al glumig was, to't Krippenmosshalen in'n Deergoorn. Dat droff de Förster over nich wieten. Use Vader hett he eenmaol bi de Hammelbeen hatt un em grülik utmaakt: Das geht aber nicht, wenn das jeder Bürger so machen wollte. Sie brauchen dafür eine amtliche Erlaubnis. Quaterdiquater. An't Lest hett he em noch 5 Mark afnaohmen. Siet de Tiet hebbt wi bi düsse Gelegenheit ümmer schalu luert, of us so'n gröön Kiel in de Möte kamm. Ik was men guet 10 Johr aolt un et gong al maol wier op Wiehnachten to, un use Moder un ik, wi trocken los in'n Deergoorn to't Mosshalen. Et harr harre froren, over de deipen Griävens harrn men so'ne Ieslaoge, op de nich es en Kanickel mümmeln konn. Over de Iesschicht was nett finessig. Et harr der düftig op sniet, un du konnst nich seihn, wat dat Ies holl. Wi sochen dat Moss dor, wo vondaag de Vogelroo steiht un wo domaols, söffs in'n Summer, in de Griävens dat Water bis an'n Buuk stonn, wann du der instiegen wöörst. Et was 'ne wööste Sökerie, bis wi met usen Straotenbessen de pässige Steer funnen harrn, ümdat de Snei boll 'ne Handbreed up dat Moss lagg, un ik dei nix leiver, es dör den Snei to stafken, un was siälig, wann Wiehnachten en lück witt was. Es jedet Johr bruken wi auk düt Johr elke Knubbens för de Kripp. Dor leiten sik de Schööpkes un de Siegenlämmkes so fien op drapeern. Meest moss ik dorför deiper in'n Busk krupen. Jung, pass op, bliev dor weg, du sittst glieks in'n Graven, höör ik miene Moder noch ropen. Over Blagen in düt Oller, de laot sik nix seggen. De hebbt iähren egenen Kopp. Ik dach blots an de Wuddelknubbens un wuss, dat sik auk Vader dor dröver freide. Un, klabaatskedi, dor satt ik bis an'n Buukreim in de Driet. Natt bes unner beide Arms kleide ik ut den deipen Graven un trock sliepsteerts af. Ik gleiv, wann Moder mi bi't Nackenfell kriegen harr, harr se den Bessen nommen. Over ik sin dör de Kölle na Huus hen laupen un heff met Angst un Schrecken use Vader von dat Malöör vertellt. Es Moder na Huus kamm, harr se sik al lück afköhlt un verholl sik ganz ardig. Wat heff ik nu dorut lehrt? Ok wat witt utsüht, kann di de Driet bes unner de Arms splentern. Ik will nu hopen, dat ju dat Vertellsel Plaseer maakt hett, un frei mi al op neigste Maol, wann't wier hett: Platt batt wat. Goot gaohn.